Johnson Mwirigi Mbui, uria niwe Chief Officer wa Physical Planning and Urban Development ndene ya Meru County, noombite kwithira agitaariria metha cia Meru Digital TV, uria boombite kwithira bena workshop iria ikabatetheria kwithira beegitithia miunda ugoti ndene ya Meru County. Workshop ya sensitization, nontu itukwenda kwambiriria process ya ku review valuation roll ya county ya Meru. Valuation roll ni etumaa yeja na various values cia properties iria iri within the county, the whole county, kenda antu bomba kurigua rates iria bariaga at the moment. Valuation roll iria twinayo at the moment e review in 2009. Na according to Cap 266, iria ethithirie that valuation roll, it's supposed to be reviewed nyuma ya miaka 10. That means valuation roll iria twinayo was supposed to be reviewed mwaka jwa 2019. Riu aa turi, we are 2 years behind schedule, nontu bwa ku review that valuation roll. The process had started, but yarega kuthirikiria. So we are here kenda tuthithia first of all sensitization, and then after that, tugeta kuthithia public participation in the various sub-counties, so that people will be able to hear their views in terms of valuation, uria yumbite kuthithua, how it will be revised, kenda yumba ku guide in rates iria ikaja charged within properties iria iri either in agricultural areas kana urban areas. There are various ways of, nini, coming up with the values for those properties that will be shared with the people tukianjiria na atu iria bata kuthithia public participation. So at the moment, is sensitization, first of all, na staff bara twinabo, na the chairman of the various town boards, the town admins baba e various town boards, including the municipal manager o Meru, ibo twinabo ao oru ari, so that we'll be able to do that sensitization na kubathuranira nontu bwa gwita kuthithia that public participation. Tweta ome kuthithia that public participation, we will come up with a report ekuuga maoni jaria twa collect nau kiri antu ja kuthithia that revision of the valuation roll, iambe arafu ikue ki cabinet. The cabinet will review that report, betikanirie nio kana bauge change here and there, betikaniria ite assembly. Assembly ni ethithie public participation yao, ikenda ikurukua i sheria nindi iria igatumirika kweyana values cia properties within the county for the next 10 years. Agitaariria mantu jau, naugite kinya Meru Municipality iria yoroteretwe kwethirwa city uria ukomba kwithira ikigitithia ugoti bukari. Kinya ruterene rwa Maua, amwe na kinya Timau iria yumbite kwethirwa municipality, naugite uria gukethira kugita. Na twaria na antu na betikiria Maua icoke kwa municipality, ya uria antu bakumenya mbere, before devolution, Maua ni aria municipality. And Maua iretikirwe kwa municipality through the wisdom of the leadership ba Maua, ibo baretere motion iu assembly, na assembly ikurukia yaua Maua ye municipality. Timau, on the other hand, is out of effort ithatu cia ngavana tukua nontu bwa kwenda ku improve towns cietu. Augwe inya municipality has met the threshold. Mbere naambire in 2017, I appointed an ad hoc committee ya gwita round yone town iria ikinyitie threshold ya kwethwa municipality, and that's how Maua and Timau were picked kwethwa that municipality. So we have done that public participation na betikiria, and the two towns have an integrated strategic urban development plan iria yonanagia into bibingi within towns na ara bibwiri kwithira biri ya stage, na ara antu bagaka nyumba cia ukara, maybe mortuaries, maybe ma cemeteries and that sort of thing. So those two towns cina those strategic urban development documents iria bigabathint for the next 15 years. Thank you. Niwe ni chairman wa tauni ya mucii wa Maua, na ntuku ya ruari twijire kuthomethua turi amwe na timu ya kuma Timau na Meru Municipality, kenda tuumba kumenya faida ya kwithira mucii wetu wa Maua yuri na municipality, ka status ya municipality, nontu kiri population ya antu baba bwi kwa municipality, kuringana na census, ni 50,000 and above, na Maua ni ikinyitie threshold ya antu 100,000 and above, na kwou tukuigua kiri Governor Kiraitu amwe na minister bawe na aruti bawe ba ngugi kutwitikiria inya twi kana kwitikaniria na antu ba Maua kwithira kwina municipality. Kwithira kwina municipality ndene Maua tukethira twina better services, kana mathithio ya mea kiri uriti bwa ngugi, nontu kwithira kwina thina tuwe cia drainage, mantu ya sewage, na mantu ya planning ya town as a whole, na kwithira barabara ikibuya nkuruki, na mantu ya mijengo, na mantu ya health services, na mantu jamaingi mono jaria antu bakwenda gutethua nayo. Kwou ni nkwigua mono kwithira twina ngwataniro na antu betu kurutana nkuruki, kenda bamenya faida ya municipality ni mbi. Timau kana Town Administrator Timau, ndare buru nkatho inyingi nontu bwa consultation imwe Timau kwethwa municipality. Tware public participation the other day, na antu ba endorse Timau. And actually we are very happy nontu is one way of opening our towns. Nontu tulolete tukona, ulolete tuterwa industrialization, Timau ika benefit, nontu kwina likelihood ya many industries kwi in that area. Road networks, barabara cietu ikathithwa, na tukethirwa tuopenite boya kabisa in the town. Already ki the economic benefits, kwithirwa tu municipality ikethirwa iri iguru mono, nontu municipality ikeya mantu jamaingi, will be able to get support from the World Bank, na tukethirwa tukibwithia quite a number of activities in that town. Mbithagirwa ndi vice chairman wa Meru Municipality. Na Meru Municipality itwithiritue igita rinene twina challenge ya rates. Nontu valuation, ou twerwa, yathithirue igita rinene mono, mono, mono. Na nandi riria muntu aragua rate mwanya na ungi, especially mwakithia biashara imwe, ikwithirwa kwina challenge. Kwou ri ni igita ririega riria tukuthomithua na tukwa sensitized, kenda tukomba gwita antu bonthe baria baturaa in the municipality tuberesa na twitikaniriria uria rate cietu ikethira ciitite. Economically, nthiguru iria tukurea mogoti itherwe iri nyuma mono mono. Kenda services ciumba kweejanwa, riria kwina tauni igukura ja iji, iria tukwirigira ithia iri city, within 2 years or so, tutiumba kwithia twina masu, kana twithia twina inya iria ya kwithia twina inya ya gukuria municipality na ngugi iria ikwendekana ku. Babu Muguna, uria niwe municipality manager, nombite kwithira agitariria uria municipality ya Meru Town yumbite kwithira ikikinya ikinya mbere. Bumwe ni bukwigua Nakuru ni iraerwe status ya city, na buga tauni iria ingi next ni Meru na Eldoret. Nayo ni gutegagwa ni mbi antu benu kenda ba city. Bumwe ikwenda kwona population ikinyite ariku, na Meru itukinyitie population iu ya ngiri akui 250, na bau itukinyitie. Twatega services ingi iria itegagwa, twina barabara cia kung'ana, twina bank cia kung'ana, twina hoteli cia class kiria kinene ikung'ana, twina cibitari cia kung'ana, twina institutions iria nene cia kweja na ndigiri na mbi cia kung'ana, na utega Meru into bibi bionthe twinabio. Kwou Meru itukinyitie aria, tiga aria tukwenda uciumia nkuruki ruteerene rwa planning, nontu inya special plan twinayo, na Meru ina square kilometre cia kung'ana city, ina land for expansion, na aria tumba ukanduka monka kang'anira. Meru twina inya central bank aria nandi, kwou inya Meru igeetwa city. Yani kiandege kiri akui mono aja, inya Nakuru teka gwitwa inakio. Kwou twina gietu Isiolo giti kuraja na Meru Municipality, na kwou ikwonania Meru ni ng'ani kabisa. Ananchi bo support. Bubungi bukwigua ba valuation roll, nio tukuuria valuation roll ni mbi? Ka tukutheria, turiita nontu buguthera kabisa. Kethira ugwe wina plot ya 50 by 100, ubui kuriaga land rate ing'ana o mwaka. Uria ungi winayo e 40 by 80, abui kuriaga mbeca ing'ana mwaka, nontu otega kwina uthao bwa kuria. Wonka ukaigua ngavana gotangaca antu bagitirwe kana ireethawa waiver nontu bwa gucererwa nteto iu ititheri kana iti very clear. Kwou mucemanio juu jwa kutheria mantu jau jonthe, tucoke tukinyire kiri ananchi, kwithirwe nandi uti kwangarata na kurio muntu akariaga kiria abui kuria na kwombika nontu itwitikaniritie gikariwa na igiita riria riagirite. Kwou iu yeta mwanka tauni cionthe, twina antu ba National Land Commission, twina antu bonthe inya ba Nairobi baria baiji mantu jau, rating na valuation roll. Nandi nio iji igwita ikitharagia nteto iu, uria ngavana augire, making Meru great, twithirwa gutio muntu akwangarata na kuritio muntu untu buu buti clear. Na tauni cionthe ukethairwa inya umami ugokira, wiji uni ndiaga 16,000 mweri, kana ngiri iji, na ndibo ibu bwijite kutherua narua, na tukenderea nontu buu, na buketha gi tauni cionthe monka maketi iu ingi iri nturene. Na twathiria bubu, ngwitikio tutigwirua kuringana na uria tauni ciithite igikura. Otherwise, twitite bwega, na services iria tukwithirwa tukeeja ananchi mucii jwetu nituciumba. Ugeeta naarua ndaraca ya Kathita iria ireerawa ni chuma. Repair iu niambiririe naarua, ingwitikia uti muntu ukagithanagia au agikira. Na aria stima ireerawa ni igitangi ou, na igitangi ni antu batiagirite inya mikora. Nyacio twitite tukiripeaga cionthe, nikenda muntu omba kuthithia biashara uria akwenda. Micemanio na stakeholders yonthe twitite tugika twi municipal board, tukaria na antu ba bodaboda, tukaria ba taxi, tukaria ba matatu, nikenda twithirwa twinthe riria twikwi tugwita biashara uria kwagirite. Nkiripotera cia Meru Digital TV kuma Mutindo Kangangi, mbitoka Imenyi o Mwirigi.